अपन में बढ़िया, अपन जैसे जा, अपन चिंता कर, कि परमेश्वर ना उनके सामने भेजने आगे बढ़। बिनती अलेमे, चुमा दुल सांगको बिनती अलेमे। आमीन। अम अबा, अम सिरमा दुलकेमे, सोब कुलकेमे, सोमान को कुलकेमे, कुलकेमे। एना तयोम ते। ठीक गे, ठीक। ठीक गे। पालतिञ कमिया। तो अमाः माई अउरी, अउरी, अउरी। अमाः माई चिनाः नुतुम? ख्रीस्त सहिन्ता लुगुन। सहिन्ता लुगुन। अमाः बाबू? ख्रीस्त जीवन टूटी। अच्छा, अबु अमाः आयुम केदा पे चि का, नुतुम को? मड़ंग मड़ंग रेदो काको। ओड़ोः मिसा कजी काम तो। ख्रीस्त सहिन्ता लुगुन। अमाः? ख्रीस्त जीवन टूटी। हें। जीवन टूटी। दो अबेन कुसी राजी ते अमाः सामना रे के मंजूर तने चि का, एना ने पब्लिक कोवाः सामना रे, पंच कोवाः सामना रे अबु दो मंजूर गे तना। आयुम ला पे चि का? जोर से। मंजूर गे तना। मंजूर चि? अम बाबू पूरब पार रे मेना मेया, पछिम रे अमाः सामने रे मेनाः जे, इनिः के मंजूर तना? हें, मंजूर गे तना। शिरोमणि डांग। आयुम ला पे? अलका लुगुन। आयुम ला पे चि का? ख्रीस्त अलका लुगुन। तेबना पांडु अलफे सान्ता। जोर जोर इनिः तइ मेनते का दिये। थोड़ा। अउरी, अउरी, अउरी। आबे नबी। थोड़ा सा अच्छी कर देते हैं। निकाल पे तीन कदम दूर के। गरुड़ा पैडो। तीन कदम। तीन। ओड़ोः अपिसा। हाँ, सब कापे। दाः। नाः दो गार्जियन हिजुः कन लोटा रा दाः दाः आड़गु नांग मेनते। मामू, मामू को बांकुरे दो बाउ होंजार ते, मामू की इते तंग। तुड़ू को बांकुआ को जोगा तुड़ू। मार कोचा। अच्छा, नाः दो आपे। बांधो। आराम, आराम से बांधो। आराम। ये चोट तो नहीं भाई का थी ना। ए बुड्ढी। चाप और डांग, कौवा को। अरे, नियम तो। अला बोल लो, बोल करना दो। सीधे रह जाओ। पूरा मस्ती का। अरे ए बाबा। बाबा। तीनों जन का प्लास्टिक नमो गने अपन अपन। अपन अपन प्लास्टिक।